Katharo sa giyangkoto a katharo o Allah, apiya anda ka matatago na khaoma ka on o kapatay. Apiya ba anda ka pasa, tiyo ko patombaga a potaw na khaoma ka on o kapatay. Na giyangkai a dowa kataw a karoma i, na di mikipambolong a babay ron. O miyathay a kapakatetapiran a da a wata iran. Na lomipason so basa, tiyarima o Allah so pangni ran. Na taman sa kagiya ko lomipason so basa, na mimbawata angkoto a babay. Na pepemakagn tano aya, o, amay ka panoton tano pn a kiyaogat iyan, na miyakasiyaolan. Kasiyaolan na kapida tano saya. Di tano si mada. Oway, botati na miyakambawata. O, kagiya amay ka panoton tano a siyaolan, na pira pn i kati na pira ni ngam. O, mati di tano si mada. O, ipon tati, ade, kati, da pn oto marimbit, na miyarimbit man, na kati a mimbawata, da mesa kami notos, sa. Na, paganda no, mimbawata. Aya wata iyan, na babay. Bago a raga, miyakataytay a bago a raga. Oway. Na sii sa giyangkoto a maana niyan, na kiyambawata iyan. Na miyakaisa mambo na romorong a wangka a babay a giyangkoto a wata iyan a mimbawata. Na kiyaroma man iyan a di ka aya maana niyan. Da pn aya mangolawla, da pn mbawata angkoto a babay. Mati a pn mbawata. Na adn a mama a kiyatolongan o babay. Sa manoto na di mikipambolong angkoto a babay. Oway. Tig iyan sangkai a mama, mama, tig iyan sangkai a mangolawla. Ino ka nan? Tig iyan a, di ako di mabanog sa galbk a kanggalbkan akn a kabilagolag ko. Na tig o babay a, ino ka di pkatoon sa galbk a madakl a kapnggalbkan san? Na tig iyan a di kami pzorot. Aya kabaya akn na dowa takap a sokay akn. Na aya bo i sokay iran akn ko galbk akn na sasa takap. Na mapiya ako man i galbk ka ilay o taw, o di ako mapiya i galbk na di ako na isokayan. Na tig iyan a ino sii ngka rakn di pnggalbk, ska miyakaroma i, ana gdgdgan ami, na galbk ka rkami. Ka takap, dowa takap i sokay ami rka. Ana tig iyan a mapiya. Na panggalbk a so thotol, miyakanggalbk iran angkoto a mama. Na sii sa giyangkoto a kiyapakanggalbk iran o mama, panggalbk a so thotol, aya maana niyan, na tiyarima o Allah so pangni ran a karoma i, mimbawata siran. Babay. Na taman sa mimbaloy a 5 ragon a idad a giyangkoto a wata iyan a babay. Tig iyan, so ba maana na miya-5 ragon iyan, iyan kiyambawata, na miya-5 ragon. Ati pnoton tano pn a kiya-5 ragon iyan. Di tano a khaoma so eleksyon sa barangay. Ba tano pn panoton a kiya-5 ragon iyan. Na, paganda so thotol. Na pakatatayan a giyangkai a bago a raga. Bobokasa angkoto a sala na langon a gitagita a bago a raga. Na ipiya masorina na osi a mena ka makakawasa. Miyanog angkai a mangolawla a gomagalbk kiran sa baba. Ay na gapano. Miyabalak iyan a mama, kmoto na di niyan mailay. Tig iyan a orot, tig iyan a babay, ino ka nan, na kakaptan iyan sa lima. Tig iyan a antonaa i miyasowa ko karoma i, ba mimbawata so babay ron? Tig angkai a mangolawla a gomagalbk kiran a oway bapa, mimbawata. Na tig iyan a antonaa i wata iran, na tig iyan a babay. Na tig iyan a pira i idad iyan imanto, na tig iyan a 5 ragon. Na tig iyan a da skaniyan imanto matatago angkoto a 5 ragon a wata iran a miyakataytay. Na tig iyan a gaganatan akn sii sa sala a di gitagita. Na tig iyan a ptharoon akn rka, tig iyan, giyangkanan a wata iran a bago a raga. Na di na phatay. Di na na phatay. Oway. Sa aya bo a kapatay niyan na pagabotn a maitmbala lawa na di ti phatay niyan. Apiya antonaa i kidiya ka on na di phatay niyan. Tig iyan a so aya bapa, tig iyan a oway, paratiyaya ko nga. Oway. Na di na pn angkanan a babay na maphamangaroma a polowan a mama. Polowan a mama, na pphmakawan iyan. Oman i makapangaroma on a mama a basta o di masowat, na pphakawan. Na polowan a mama a kdakdakl anan sa mama a di nga na pagwaraga a wata nga na karoma i a makapangaroma on a mama. Ka di katmo ka malay tamok ago matay da babay. Na aya tig iyan a moripori a makapangaroma sangkanan a babay. Na ska kiya, ska kiya mangolawla. Da ba ini? Da na expire. Kaya ba ini sa kiyo to? Na tig iyan a ka a sakataw a mama a sakali moripori a makapangaroma on. Tig iyan a matang na bapa a matay ka a wakasan. Na di ni ngilan iyan a kaya alok sa di na nimbitirin a miyado. Binoto malaikat o Allah. Di ni tafsir ni Ibnu Kathir. Paganda so totol. Miyaning angkoto a mangolawla. Tig iyan a matay ka di nga binolang na nga bawaraga. A ba sakn si Korean on. Ami mat, ami tig iyan a matay na pamana sakn ni makapangaroma on a moripori, miyatay. Na miyaoma na nga bawaraga di ngitagita 5 ragon a idad iyan. Ba niyan da nggonong ay. Pisasakay iyan a tiyan iyan. Na miyanago iyan ka a mangolawla. Kailangan iyan a mababataran o taw a taw a bawaraga ka, miyapnopno a gonong a tiyan iyan. Di matay ka. Pamana ska pn i, pamana ska i mori, sakn i moripori a makapangaroma rka, miyatay ka. Tagan ta so totol. Miyalagoy so mama. Na sii, ka miyapasang o ta sa bada ingd. Na mikawasa. Ka miyakri sa kandagang, sa oto a manga dagangan angkoto a karoma i. Miyakasarili sa dagangan iyan. Na mangoda dn, miyakatoa a mangoda na da dn pangaroma. Na tig iyan o manga tonganay niyan, tig iyan a pangaroma ka, kikakano ko dn a nga tamok ka, di ko sbaan. Na tig iyan a sala a sakani mbabandog rakn, na sala a kasowat kano ron. A sala a masowat kano ron, na kabaya ko mangaroma. Tig iyan a katatap a inan. Na tig iyan a aya katawan iyo. Na tig iyan a adn a katawan ami a babay a mala i tamok a miyakataytay a bitowan o badn. Na tig iyan a apiya bitowan na sala a paro kami. Na tig iyan a mailing anan a kasowat ka on. Tig iyan a painan. Di ka dn pagilay. Di laga kano. Na kiyawisan kito na di niyan mailay. Di niyan kapanganakan i. Na di ba di nga mangalap na igira pamanambatan so mama na so babay na mararatan sa datar o pagaloka. Oh. Siyoda niyan sa kwarto angkaya babay. Na iniyan o kiyasolinang niyan na ki, o angkaya, ako niyan, na osto a miyakataytay a babay. O, miyakataytay a babay. Kagiya ko magagawii, ka makakowan na first night iran, no? Kagiya man na first night o karoma iyan, na kadaklan on a istorya. Kayo man isa. Na di da niyan pagistorya na gori so nakaraan. Apiya igira, ina ko da ko mama pangaroma, na piyatosan na ka, di ka rakn i manga anak a mano. Ate ko da ka. O, ha? Na pangino mabuso mama, ingen nenan mo pagendo ya. Basta mala ka piya kaya ya. Na mana kada na istorya. Na pagenda so totol, na magan mapita. Tig iyan a kaya mama a samanaya di ta torogen. Tig iyan a oway. Na tig iyan a ino ta ba di pagistorya? Na tig iyan a ino ta di pagistorya, tig o babay. Na tig iyan a pagistorya ta, panotol ta so kiyasagadan ta a nakaraan ta. Tig iyan a kaya babay, ana oway, mapiya na ka magan mapita, mago na piyatebang ta. Na tig o mama, sekayo na manotol. Na tig o babay, sekayo na. Na tig iyan a sekayo na. Oway. Na tig o babay a mona ako ka babay ako mago. Na tig iyan a oway. Ay, na ipeteka, ay na panotol ka na so piyo. Na tig iyan a oway. Na tig iyan a ina ko, da ko pen mbawataan i ina go si ama. Na manga lipirak so manga lokes aken. Oway. Na awid a akal iran a kambawata iyo mi. Na taman sa langon a pamomolong na di mi makapamolong. Limo tig iyan o Allah, inimbawata ako i ina. Oway, na kagiya ko mimbawata ko i ina. Na sii ko da raken pen kimbawataan i ina na ana mababaling a rekami a mangoda. Pekabayabayaan i ina aken ago si ama. Ka kasasarigan. Na minimbawata ako. Na datar o kainan aken a mama oto gini, mato na di aken kirkilala sa kiyakowan. Ka lima ragon a idad aken. Na di ako di gitagita ko sala. Na piyanikan ako, go magalebek rekami. Na pingonongan ako niyan. Na gira so mama. Miyatay ako kakalaban. Ibo siya ko, boy. Mama ito na miyakala. Na tig iyan oto na madi mapiya so ina. Tig iyan a mama, di niyan di mabarakan kaya a babay. Na tig iyan a ba di ka pakaya sa way karakan a tiyan ka, di ka den pekaya ka karoma aken seka. Karoma aken seka. Na tig iyan a, oway, pakay di a karakaman so kikimonongan aken o mama a miyakatedo oriyan. Na oniyan o sawa i a tiyan iyan a miyarantar ako no. Na miyakaparati angkoto a mama a idaw sii bo sa ginawa niyan a di niyan magteroa. Tig iyan a matay a babay a niyan, toray. Na tig iyan a ka na matay, na tig iyan a miyamamasa ko, miyaoyag ako pen. Na tig iyan a mama, osto na sa kanya niya oroan o. Na tig iyan a kapila ka bisa mapangaroma, na tig iyan a sa mana, ha? Ay, ni katelo polo ka. Na tig iyan a intermiyate. Expire sa riyan. Malo ka man degedege. Pagkatapos o totol. Den tero. A tig o babay di na mitotolan. Seka mapona siyapa ka wala. Aya ko notol ka na so piyon. Na miyatay ako. Oway. Na tig iyan a saken. Na aden a kiyanggalebek aken a kena dowa kataw a babay. Babay ago mama a karoma i. Na miyatitindeg siran mbawata. Na mimbawata siran a babay. Ana miyakatenteng so babay. Lagid tig iyan a saken i ko piya nga sa totol. Miyamera ka kapman. Tig iyan a ipet ko ala ka piya. Na kagiya tig iyan ko mbawata na babay na lima ragon a idad iyan. Na miyanogo ako tig iyan, na miyabalak aken a mama. Oy! A tig iyan a toni miya so karoma i, ba mimbawata so babay ron, na tig iyan a oway. Na tig iyan a toni wata, na tig iyan a bago a raga, a miyakataytay na lima ragon a idad iyan. Na tig iyan a giyangkanan a wata, na bago a raga sa sakataw, na di iyan a phatay sa aya bo iphatay niyan na pagbotan a lalawa. Na madakel a mama a makapangaroma on na aya moripori tig iyan a makapangaroma on na seka a mama. Na piyanikan aken tig iyan a pingonongan aken ka para di raken maoro. Tig iyan a babay a pengoro. Sarap so kikila miyatenteng sa ka. Allahu Akbar. Na tig iyan ka a mama a minisyo pa aka a pasad a basta a manotol ta na apiya di ta khababay na khababay ta di ka kararangitan. Na tig iyan a matang ko ana ko da kami siyakay a maana niyan na di ako kararangitan sa miyapanotol ta na ibet ka kiyapatay ka. Na tig iyan ka a mama isa ko sa sa mani tig iyan a aya bo sa ipatay na di ako patay. Na aya bo sa ipatay na pagbotan ako a lalawa. Na tig iyan a oway. Aya ka bo ipatay na pagbotan a lalawa. Na tig iyan a miya den pakalipatan ta angkoto a kapkararangit iyan ka reka. Malakaw i pirak, malakaw i pirak. Mbalay na kon kasawanay a potaw a tiyong tombaga, tombaga a potaw. Na aya tiyatangay ka na di on makaokit angkanan a lalawa a pakaokitan a dowa pephakaginawa ko ron. Lagid igira mana malakaw i pirak na rasa di nga kapakambalay. Miyapasad so walay. Na tig iyan a soleken na karoma aken a babay. Na di ko ba gagawii. Ba ba na makasoled a lalawa. Na aya tiyatangay a dowa na miyamakaito ito. Apiya so wata a lalawa na di on kamin. Na di makandopay so babay. Anda pen i lalawa? Anda pen makita i lalawa? Na on iyan ko mailay sangkaya alkob a na maitem. Tig o babay a i boring oto. Tig o mama a oway ba da kano mailay. Na tirapoan o mama niyan a ino katirapoan, tirapoan iyan karoma niyan a minisog. Tig iyan a sa mida a boring ka pagisog. Na ino katirapoan a misimbi tig iyan a lalawa a maitem. Miyakagiraw so babay, ay da! Miyakasoled! Kagiya di tig iyan a gini phatay niyan a lalawa a maitem. Bonoa ka raken, bonoa ka raken ka mapatay ako niyan. Na o aki keteda o mama ago so babay ka mbonoon iran. Na miyasakem o mama angkai a lalawa. Matay ka di ka da poang, tig angkai a babay, miyasakem o babay. Matay ka di tig o babay, ka kosokoso seka ai, ka mamatay. Na on iyan da poang angkai a lalawa, a da sii na siyan, na on iyan kosokoso, ba niyan da bota sa palad a ai, miyabeter. Giyoto so katharo o Allah, walaw kuntum fi burujin mushayyada. Apiya pen a mbalay kano sa tiyong ko patombaga a potaw, na kaoma kano ron o kapatay.